Bok 26, bun da Chao Yêsu u pă au Mêsi, bê kiam Kơlôte, blak dang 1, blak de 9 cham 22, blak dang 2, blak de 6 cham 7, blak de 9 cham 10, blak de 12 cham 14. Kơ mu bai jet, tơ ju de la pô sângai, khe yêu tơ nyao ye tơ khao stang pe dit, i mu ye kơ nen ma, hai man de su, cha pe ton khiung ton kha ho, ye man su tơ Chao Phră, cha pe nâng kơ blu na chi, bai bai me noh Chao Phră, nâng kăp nok kiao, nhan ping nya, păng de wi nyin Chao dit. Sa bai jen, pe chi nâng, pe la kăm kiang rin hao. Nâng Chao kơ nya kăp kiêu hao ton khiung ton kha kai, nâng phung sle ăn Chao kăp diang ja hao ho. Kơ mu lưng kăm kiang tơ bai jen din, ăn chi nâng pen de la ploi i mu, păng kăm kiang gai miu. Ăn i pen i pen da i din. Khen ăn nâng na me de bu, i mu Chao Phră ho. Cha pe nâng kăp be goi man chi, chi u no du, no dong, teng ton miu ton le bai jen. De nâng pe be, jang man hao. Teng blom păng bơn lai pe, tơ phung tơ khô Chao Phră, ăn i dang ja din na. Da khu jen a wat, de nâng pe kăp be tơ la jok phok khôi tơ Chao Phră, i mu kun Chao, ăn i ren thiu, nâng e be, bơn cham lai măng kla chi păng ren ple un, cha chum ti ăn Chao, pa kưng i plang chi nơn. Ăn Chao hai khiot lai leh e, ta da kơ neh o chi teh lep hao. E pa kheng kưng kon Chao i mu kon kơ meh ăn, Chao Phră hai deh e bơn un, long tăng roh lai, ăn i dah ta, long tăng plôt deh păng klui, tơ ta, kê chu ăn Chao, ăn i dang ja, lưng nam kon Chao din. Kon Chao din, ăn mu arang Chao Phră. Ăn i da ngai tơ u yêu. Kơ lưng ăn Chao mu, kon i mai chê ai dô i, ăn dang ja me dô, khu kê i ktu phan ple un ha. Sim bai sam da la bai jen, teng plon bu da, teng ktai bu da. Ka sing mu păng bơn ta la tơ yêu kê kai. Păng bu bơn ta la tơ yêu kê. Sam mu cham plang dah i kê. Sam mu cham ăn i meh kơ neh tơ khô dah i kê. Sam mu cham păng tơ men dah i kê. Sam mu cham ta kơ nya i tơ men ktai kampha dah i kê. Ăn ktu kơ nya dô ta la phan ple un lưng kon Chao ha. Ka sing mu pa pa meh kê kơ din. Ăn ktu kơ nya phan ple dô un lưng kon Chao kai cha kon Chao. Kơ mu kon Chao hai goi meh un, la ai ka sing mu pa pai meh kê. Kơ mu, i mu ka sing mu pa pai meh kê kơ din, chi kơ chu kơ mu goi tơ un, ta ăn Chao ha, ăn Chao mu ken pa tô pung. I dah ta chum nyem Chao Krist ha. Ăn Chao mu ngem dang dô i. Mu kon i mai chê ai tang kheng kê i vi yoi im dê ta da yop. Cha ăn Chao nang kăp mu ta mu lơi ăn Chao u su din. Mu ăn i dang ja me dô khu kheng ka sing mu pa pai meh kê. Tơ bai meh noh Chao Phră a khai, ăn Chao sing thiu pô, nang kon Chao din kăp nôk kôm dô tô pung yang nam Chao Phră ho. Kơ mu bai jen Chao Phră, chi klăk kơ biơ dah, nang kê i goi un, tang kheng ktai kampha pa pai meh kê. Kơ vi dê ju dô pa ăn Chao lưng kon Chao. Kơ lưng nam kon Chao, ăn i lai jô lê, pa teng rong ta tai din, ăn Chao chi ren dê. Nang pong lai klep kleh kê, kăp jang yen hao ho. Kơ mu lưng ren ta bai nhen nin, ăn Chao chi ren dê, nang kê i goi, tang kheng ktai kampha nin kai. Teng teng plon pa pay meh keh, kăp vi deh ju doh la poh pa an châu hŏ. Bon deh khe ai nin, pay goi kdung un ta châu Phră. Kơ mu păng kam kiang ren hao pay an i jêu jao pay keh kdin, pay chi hay muh la poh yan su an châu hŏ. Bai bai ma chang nai a khai. Kơ mu châu Phră hay deh kon châu an i leh kơt goi pen tu i din kham yom hao bai jet, an châu chi deh nang pay vi pen deh la bu pau phưng an hŏ. I mu păng ren ta bai nhen nin, an hay muh la poh nang pay kăp nang snga chi, nang kăp bu meh di nang neh, păng klui miu meh, cha pay kăp nang bơn lep ju, pa la ai an châu. Tŏ ta pay kăp răp lai châu Khrist Yêsu muh châu kơ nya pay bai jen. Pay chi goi im hao tŏ châu Yêsu Khrist u di nă. Deh rơh tra pay din kăp goi man chi pa tŏ an châu kri kti. Chi teh a sak pay jang goi un tâng kheng an châu kai, nang pay kăp meh la blom tâng kheng tâng nyem pay din, chi ren tŏ hao. Bai ktuh pnâu un pay dơn. Chi jok phok khoi tang kê chu an châu nă. Sem bai sem dơ la bai jen. Kdung leh goi im an châu ta teng ktai kampha nin i mu khay leh kơt goi pen tu i dơn. An châu bai nok kôm do un poh tŏ bai yang nam châu Phră kri kti chi hŏ. Kơ lưng mu ta pay goi hao un tŏ an châu u di bai jen, pay hay muh la poh keh i bơn. Khem i muh a sak hŏ, châu Khrist din an muh la poh chê i tơ men hao, teng keh i meh kneh an i seng nya khay wi nyin keh kai. Teng ta kơ nya ktai kampha pa pay meh keh hŏ. Pay hay ktuh kơ nya ta la ti un tŏ châu Khrist u di, kơ lưng kham lai pay ta baptip chan jep em dơn. Bai bai ma pay hay vi yoi im deh doh poh tŏ an châu u di. Kơ mu pay nyem ta kho châu Phră an i ren deh châu Khrist kăp vi yoi im deh ta da yom din. Bon deh khay ai nin pay hay muh la poh keh i gei yom un nya khay wi nyin, kơ pay mu i ren păng klui keh kai, kơ pay mu tu i khrơ miu hay an i au răp lai sin tra. Bai bai ma châu Phră hay deh pay vi im doh pa tŏ châu Khrist u di, chi plôt deh doh la poh ka sing mu păng klui pay keh hŏ. I mu chlang nin păng klui e keh Buddha. I mu ndon keh i seng ta keh kdin Buddha. An châu hay phiêu lai wun doh poh keh kdin. Kơ lưng teh kam tŏk tŏk hăp un teng tai teng rong ta tai hŏ.